Молодцы. Келигиз, келигиз, къызла, келигиз. Келигиз, къууанч бла келигиз. Огъур бла келигиз. Ай, сау болугъуз, сау болугъуз. Давайте, давайте, давайте. Давайте. Сиз ашхы болсун, къызла. Не этгенсиз, не ишлейсиз? Къонакъгъа келип турайыкъ. Чай ичейик. Тамам, турмайсыз да, олгъа. Тегиз жанына, тегиз. Ма бу чурумну немеси, хар Къарачайда хар чурумну бир немеси болады да. Къызла эртден-эрте туруп келип келиннге болушханмыдыла? Игиди да. Эртден-эрте 10 сагъат сюрдю. 5 сагъат, 4 сагъат. Намаз бла къошулгъан, намаз бла келгенле. Бу иги затдан къалай къалайыкъ деп намаз бла келгенле. Сёлешелле, къызла, кёзлери. Киши келмеген болур дейсиз. Тётяла болушхан болурла. Да, энди. Машалла. Къыйырындан чыкъгъанбыз. Бардыргъан болсун. Аллах разы болсун. Так, энди биз ёретилеге бирер стакан суу да ичейик да, ёретилеге жумушун да этейик, разы болсагъыз. Разы, Аллах да разы. Давайте, жашла. Ма бу ашхы келгенле, ма бу ашхы. Давайте, давайте. Экигиз да келгенле, мен бирге келгенсиз. Келген тойну башлайыкъ. Сен ма былай барып, юзюне бир парламентёр болса, шону ерин чыгъып атаргъа. Къалай? Ким бар? Ким бар? Ким бар? Да, ол да сизни этсек, мен къолай алып турмайым. Замена беригиз. Замена беригиз, тётягъа. Неме болады? Къарачайда деп алайды. Бу жол биз сизге келгенбиз. Тамбла сиз кёп берген. Мына, мына. У меня фотографическая память, я всех запомнил. Стихотворение айтмагъан, сура окъумагъанны эрип тургъуз. Боян, боян. Ма бу ариу, ма бу ариу къызчыкълагъа барына да бирер стихотворение, или андан да игиси бирер сура. Энди алайда, энди ол сизни ишигиз болур, алайда сиз айтдыралмазсыз аны. Всё, тамам. Былайда биз айтдырайыкъ. Ма былайдан справа налево башлайыкъ, не? Ма бу ариу къызчыкъладан. Ма бу сен болушхан сада кеч. Ма бу тётя. Доллар, доллар бармы, жокъму? Ма бу сизге. Ма бу къызчыкълагъа да. Тётя, сизге да. Амина, кеттинг. Ма бу да къызчыкълагъа. Сиз да барабыз. Так. Къалгъан къызчыкълагъа бой. Къалгъан къызчыкълагъа да. Хазыр болуп келген, как-никак да. Бешикде да, бешикде да бар. Ай, сау бол. Так, машалла сизге. Энтда къошулгъан этдилеми?